Wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Frer e ser an Islam, assalamu alaykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. A sak fwa ki mwa e mo misie gagn diskision, li fer mwa rapel ki pa mo lakaz sa. Eski li ena drwa dir mwa sa? E mo tifi marye inn gagn 6 mwa, li pa kontan kan li vini. Li dir so belmer ki pou dir. E sa fer mo leker fer mal. Alor, kan enn dimoun li marye, enn misie, enn madam, zot fer enn sel lekor. Savedir, sa linion la, se enn linion sakre. Kot la, soufrans enn misie, li pou so madam, soufrans enn madam, li pou so misie. Boner enn misie, li boner so madam, boner enn madam, se boner so misie. Alor, zot partaz enn lavi intim. Alor, zot manz mem manze, zot depans mem depans. E misie la ena enn drwa lor madam la, madam la ena enn drwa lor misie la. Alor, donk, Lislam finn montre nou ke enn misie, enn madam bizin viv sinser, bizin pa viv kouma de etranze. Alor, donk, se pou set rezon ke dan Lislam, kan enn misie mor, madam la erit li. Si misie la, li pena zanfan, madam la erit enn kar de so rises. Sinon, si misie la ena zanfan, madam la erit enn witiem de so rises. Alor, donk, sa pe montre nou ke dan rises de sa misie la, ena drwa pou sa madam. E vice versa. Dan rises madam la osi, ena drwa pou sa misie la. Alor, donk, atitid ou misie, swa ke li pena ledikasion, pou li koz enn koze parey, kot a sak fwa li gagn problem avek ou, li dir ou pa ou lakaz sa. Savedir kouma enn dimoun pou kapav viv an armoni, kouma enn madam ek enn misie pou viv an armoni, kot sakenn pe dir, "Non, sa pou mwa, sa pa pou twa." Lerla li vinn koumsi pe koabite, kouma bann non-mizilman fer an Erop e an Amerik, et cetera, dan Loksidan, kot la, de etranze koabite, zis, setadir pou sertenn lavantaz personel, sertenn bann zwisans, me zot larzan, vedir separe, zot propriete separe, e sakenn ena enn mefians pou lot. Alor sa, se pa lavi enn vre mizilman. Savedir, swa ke ou misie, li pena ledikasion akademik e ni islamik, biensir, swa ki li, so move dan li. Alor donk, petet pou pa kone ki rezon ki li pe azir koumsa avek ou. Kapav ou'nn fer li erer, kapav ou'nn bles li, ou'nn bles so santiman, kapav ou'nn ofans li. Alor, li pe retourn ou sa dan sa fason la, dan sa fason ki definitivman, li pa korek, me kapav par rapor a enn reaksion de so par. Alor, dan sa bann ka la, e sirtou la, li pa le ou, so prop tifi vinn kot ou. So prop tifi vinn kot ou, li pa le. Alor, sa, li paret enpe bizar. Alor, dan se ka, pou bizin, savedir, ou vini avek ou misie, nou asize, nou gete kot le problem ete, kot, vedir, bann ti kiksoz ki kase ant zot, bann ti problem. Fouti ou mem ki antor. Nou pa kone, sa se enn reaksion osi, kapav. Alor donk, pou bizin, avan ki kapav pran enn pozision lor la, bizin kapav ekout ou version, ekout so version, trouv enn solision alamiab ki Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan, wa sulhu khayr, rekonsiliasion li meyer. E inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala avans tou bann malantandi. Alor, kapav kol lor 59184619. Kestion swivant. Eski gagn drwa manz bomli dan Lislam? Ena dimoun dir non akoz li manz lasarn dimoun mor. Eski li vre sa? De lapar de nou ser Zainab Madina. Tou pwason karnivor. Ninport ki dimoun ki tom dan delo, bann pwason, li pou manz li. Alor, sa pa fer pwason vinn haram. E bomli, se enn form de pwason. Alor donk, sa se bann siperstision, se bann parol bazan lor lignorans. Dan Lislam, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Huwa at-tahuru ma'uhu wal hillu maytatuhu." Nouritir dan lamer li halal, so delo li pir, delo lamer li pir, e osi so nouritir li halal. E sa, li aplikab lor lamer e larivier. Parski konsernan lamer, osi bann gran larivier osi konsidere kom apel lamer an arab. Alor donk, e dezieman, pena okenn prev dan Koran e dan Hadis ki vedir konfirme ke bomli li haram. Pena okenn fason pou nou kapav baze pou nou dir bomli haram. Savedir bomli, li halal, selwi ki trouv kapav, li kapav adapte avek sa, li manz li, selwi ki pa kapav adapte, li pa manz li. Me pa vedir kan mo pa kontan bomli, mo bizin dekret li haram pou lezot ki kontan manz li. Sa, li pa enn aksion ki akseptab an Islam. Kestion swivant. Assalamu alaikum. Mo mem ki ti demande apropo mo misie pa les mwa gagn kontak avek mo fami ditou, malgre mo fami bann bon dimoun dan din. Kan monn dir li les mwa koz mo paran omwin enn zour Bakrid. Nou gagn diskision e monn al dir li mo pou swiside dan badinaz. Mo boper inn zour mwa tou kalite zoure. Mo misie inn dir mwa pran kelke de mo bann zafer, al kot mo paran. Kan mo paran inn vinn sers mwa, mo misie ek mo boper inn dir mwa pran tou mo bann zafer ale. E apart bizou, linn garde. Depi Bakrid inn ariv sa, ziska zordi li pa rekontakte mwa, li ti deza donn mwa mo premie talak akoz enn lot problem an mars. E pou Eid, li finn vinn sers mwa kot mo mama, nou'nn viv ansam ziska Bakrid, lerla limem linn pous mwa ek tou mo bagaz. Li pa regilie ditou dan swalat, aster limem pe rod fer kamarad ek enn lot tifi, mo kouzinn mem. Ki mo sipoze fer aster? Frer e ser an Islam, toudabor, bann reaksion parey, souvan defwa li baz lor bann presedan. Kapav ena bann problem ki finn perdire ant ou avek ou misie. E bann ofans ki kapav ou'nn fer, bann traizon kapav ou'nn fer, kapav ou pa'nn fer osi, nou pa kone. Pou ki ou misie azir dan enn fason, vedir, iresponsab, dan enn fason inimenn. Enn mizilman sirtou, enn imin, li ena santiman. Kouma kapav enn mizilman, li kapav ena enn leker parey, kot la, li priv ou, li priv ou paran pou trouv ou, e li priv ou de enn vizit o paran, mem enn zour de Bakrid? Li paret inpansab, bizin ena kelke soz, vedir, a linteryer, ki kasiet, ki ant ou avek li, ki li pe azir koumsa. Alor donk, parski li pa lozik sa ki li pe fer. Savedir pou bizin kone avan, ki pe pous li pou azir dan sa fason ki enn imin pa azir koumsa. Imin pa azir koumsa, nou pa dir mizilman, imin pa azir kouma ou misie pe azir, bizin kone ki pe pous li pou fer sa avan. Alor donk, nou pa kapav dir exakteman, ou misie antor an rezon, bizin konn so problem avan. Dezieman, ou boper inn zour ou, sa li pa gagn drwa zour ou, e sa se enn kes kriminel sa. Parski agresion, arselman, de lapar ou boper, ou pa'nn marye ek ou boper, ou'nn marye avek ou misie. Ou boper pena okenn drwa pou mel dan ou problem e li pa gagn drwa les so lalang bate dan enn fason, vedir, agresif vizavi ou. E sa se enn kiltir ki'nn fini mor sa. Fodre pa nou toler enn kitsoz parey, belmer, boper vinn arsel belfi, oubien vinn koz tou kalite kitsoz, vinn devid zot fristrasion lor belfi. Problem misie madam regle par misie madam, boper, belmer, de de kote bizin pa rant dan problem familial. Alor donk, sa li kondanab, e sa se enn kitsoz, si vreman ou inosan dan tou le sans di mo, ou gagn drwa, vedir, ou donn li enn avertisman, si li pou koz koumsa ankor, ou pou met li lapolis. Parski azordi nou pena enn lakour islamik, nou pena enn instans ki kapav fer sa boper la, sa boper ki so lespri, petet, li divage enpe, pou retourn li a larezon. Nou pena enn instans, alor donk, ou kapav met enn kes lapolis kont li, si li pa arete. Ou fini averti li avan. Si li repet sa, ou ena tou drwa, parski ou pa gagn drwa aksepte ki enn dimoun mars lor ou dan sa fason la, kot la, si vreman ou inosan. Me si ou pa inosan, sa enn lot size, se pou set rezon ke nou bizin konn sa problem la, vedir, an detay avan. Trwaziem kitsoz ki mo ena pou dir ou konsernan si ou misie finn donn ou talak. Sa se so drwa. Eski li moral oubien li imoral? Eski Allah dakor avek sa oubien Allah pa dakor avek sa? Sa se zour Kiyama ki nou pou konn sa. Li, li pou konn sa. Allah pou ziz li. Me si li finn donn ou trwa talak, ou nepli so misie, ou nepli so madam. Me si li finn donn ou enn sel talak, ou ankor so madam, alor donk bizin fer nou mie pou rekonsilie ou avek li. Me fodre asize koze avan. Me si li finn pous ou, aster li pe finn donn ou talak, oubien li finn fini avek ou, aster li pe al kontan enn lot madam, alor lakestion de bizou, li pa gagn drwa sezi ou bizou. Parski kan ou fini gagn sa bizou la maryaz, li pa gagn drwa, ou gagn drwa la osi reklam li par tou mwayin posib. Mem si bizin met enn kes lapolis ki li finn vol ou bizou, si sa bizou la pou ou sa. Alor donk, avan ki nou al sa kantite distans la, nou bizin kapav fer rezone avan. Nou bizin kapav fer sa dimoun la konpran, sa mizilman la, sa misie la, ki rezon li pe fer sa, si li ena enn rezon mem, si li pe rod zistifie, kapav ou'nn fer li kitsoz, la osi, so reaksion pa sipoze ariv sa nivo la. Ena lezot mwayin pou repar bann ofans ki ou finn fer. Bizin fer li rezone. Bizin koze avek ou boper, ki li bizin konn so limit, li pa depas so limit, malgre ki li kapav inn vinn vie, li pe radote, li bizin pa depas so limit. E trwazieman, li bizin retourn ou bizou. Me bizin fer sa dan enn fason sivilize, a lamiab, inshallah. E sa ki etonan osi, be ou paran ki dir ladan? Pandan enn an, ou pa vinn vizit ou paran, ou paran pa fer enn move, ou paran pa dir nanye, ou fami, ou frer, ou ser, ou tiatia, ou mamou, ou neve, personn pa dir nanye. Sa, se enn kiksoz ki sagrinan, kan nou trouv enn fami, kot la, ou pe sibir bann sitiasion parey, e ou fami, koumsi zot pa dir nanye, sa, li vreman etonan. Savedir, li intrigan ou problem, li kree osi boukou bann kestion. Li soulev boukou bann kestion e parfwa bann doutans osi, ki fer ou sitiasion pe trouv koumsa. Savedir, sa ki ou bizin fer, ou bizin vini, inshallah, ou avek ou misie, nou get enn kout a lalimier de sa ki zot pou dir, kot sa problem la ete, pou nou kapav trouv enn solision, inshallah. Kestion swivan. Eski enn djinn mal kapav atir enn dimoun mal, ou zis ek enn dimoun ki fimel? Tou posib. Parey kouma bann imin viv, ena bann zom li atire avek zom ki totalman haram, ki totalman kondanab, ena madam li atire ek madam, alor donk, dan djinn osi, li pli pir. Parski djinn, le kote lemal, vedir lemal, perversite, li pli grav, li plis, vedir anplifie par rapor a bann djinn. Alor, definitivman, li posib ki enn djinn mal, li atire avek enn misie, e li posib ki enn madam, enn djinn femel, li atire avek enn madam. Kestion swivan. Assalamu alaikum. Eski lalwa iddat aplikab lor enn vie dimoun 58 an, ki so misie inn intikal? Bien sûr, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Walladhina tawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra." Selwi ki so misie inn mor, alor donk, li bizin obzerv iddat 4 mwa 10 zour. Allah subhanahu wa ta'ala pa finn met laz. Parski iddat, li pa selman akoz, selman rezon prinsipal pou kapav sertifie ki madam la pa ansint. Li pa selman sa. Me osi ena sa relasion emosionel ki finn lie sa misie, emosionel e santimantal ki finn lie enn misie ek enn madam pandan tou sa lane ki zot finn viv ansam. Alor donk, pou madam la kapav retourn a lanormal, e donk pou li kapav remarye, par exanp, si enn zenn madam, alor donk sa 4 mwa 10 zour pou kapav permet li, vedir, retrouv limem antan ki enn madam ki kapav welcome enn lot misie dan so lavi. Me trwaziem rezon osi, se enn rezon ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "Wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim." Kan enn krwayan, li pena dot swa. Kan Allah avek so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, finn dekret enn lord, li pena swa ladan exsepte abide, exsepte respekte. Donk, Allah finn oule ki kan enn madam, san ki li finn mansionn laz, san ki li finn mansionn eski li zenn oubien li vie, kan so misie mor, li obzerv enn iddat de 4 mwa 10 zour. Kestion swivan. Eski nou devwar antan ki mizilman pou konsey enn koleg mizilman ki pe sorti avek enn koleg non mizilman? Monn fer fas a enn sitiasion kot enn koleg mizilman inn koumans frekant enn lot koleg non mizilman a tel pwin, a enn tel fason ki toulezour zot sorti ansam, ler dezene, al dan mall, etsetera. Monn deza fer fas a sa sitiasion la, me monn res trankil de per ki zot dir mwa aryere, tro dan din oubien veye zafer. Ti ena ankor bann mizilman ki ti pli gran ki mwa dan mem seksion, e bannla pa'nn dir nanye. Kouma nou fer dan enn sitiasion parey? Sa ki nou fer dan enn sitiasion parey, nou bizin obeir Allah ek so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Koran, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khayr, wa ya'muruna bil ma'ruf, wa yanhawna anil munkar." Vedir bann dimoun krwayan, zot ordonn lebien, anpes lemal. "Ya bunayya aqimis salah." O mo garson, aplik salat, "wa'mur bil ma'ruf", ordonn lebien, "wanha anil munkar", e answit anpes lemal, "wasbir ala ma asabak", e pran pasians lor konsekans kan ou dir enn dimoun fer lebien e anpes lemal. Dan hadis osi parey, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, vedir, kan enn dimoun trouv lemal, alor donk, "Idha ra'a ahadukum munkaran, falyughayyirhu biyadih." Man ra'a minkum munkaran, selwi ki trouv enn lemal, ki li sanze avek so lame, si li kapav, si li ena le drwa. Fa in lam yastati', si li pa kapav, fa bilisanihi, ki li koze. Fa in lam yastati', si li pa kapav denons sa avek parol, fa biqalbihi, wa dhalika ad'aful iman, omwin ek so leker li montre enn degou pou sela. E le Profet sallallahu alayhi wa sallam osi finn dir, wallahi, mo fer serman lor nom Allah, la ta'muranna bil ma'ruf, si zot napa ordonn lebien, wa la tanhawanna anil munkar, e zot napa anpes lemal, la yushikanna, li pa etonan, an yanzila alaykum iqaban minas sama, ki enn pinision lor lesiel pou desann lor zot, thumma la tad'uwannahu, e pandan ke pinision desann lor nou, nou retourn ver Allah, nou repantir, fala yastajibu lakum, Allah pa reponn nou lapel. Sa ve dir, li obligatwar lor nou pou nou ordonn lebien, anpes lemal dan nou kapasite. Si dan nou, ve dir, kapasite, dan nou drwa pou aret lemal la avek nou lame, par exanp, antan ki enn paran, antan ki enn patron, alor donk nou fer li. Me sinon, omwin nou koze. Si nou pa fer sa, nou pou sibir le konsekans, Allah pou ankoler avek nou. Sa ve dir, ou devwar ou, ou bizin kapav trouv enn loportinite, dan lalimit ki Lislam permet, dan enn landrwa ki pena okenn sispision ant ou avek li, ou pa tom dan haram, ou rapel li a lord, ou dir li dan enn bon konsey, dan enn bon fason, bizin konn koze, parski Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, walaw kunta fazzan ghalizal qalb lanfaddu min hawlik, si to vilger e to agresif e to pena okenn, ve dir, pasians dan parol, dimoun ti pou sove avek twa. Sa pe koz sa pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor nou koz dan bon parol, avek zantiyes, avek sazes. ادع إلى ربك، ادع إلى سبيل ربك بالحكمة. Invite vers le chemin de ton Rabb avec la sagesse. Sazes ve dir, koz kitsoz ki bizin koze, dan ler ki bizin koze. Pa koz kitsoz anplis e dan ler ki pa sipoze koze. Koz li, sa ki bizin koze, kantite ki bizin koze, parol ki bizin servi, dan moman ki ou trouv li lib, ou trouv li, li alez, li kapav pe ekout ou dan sa moman la. Alor donk sa, enn kitsoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mansione. Ki ou bizin fer, ou zwenn li dan enn moman apropriye, ou dir li kelke parol ki sinp. Ser an Islam, san ki, mo pa pe anvi interfer dan to lavi prive, me zis antan ki mizilman, si mo pe rapel twa selman, e si to pran li bon, alhamdulillah, si to pa pran li bon osi, pa, ve dir, pa pran li mal, e mo pa pou redir twa ankor. Ke enn mizilman, li pa gagn drwa ena okenn relasion amourez avek enn non-mizilman. Me selman la, ou bizin konfirme eski li ena kit relasion amourez oubien selman frekantasion. Si selman frekantasion, sa ve dir ou bizin konfirme avan. Avan ki demin, kan ou dir li, li replik ou, ou trouv ou dan lanbara oubien ou gagn problem, setadir enn fos alegasion. Si enn selman enn relasion kamaradri, la osi ou bizin rapel li. Ve dir, fer atansion, tro fer kamarad, atansion sa, li dezenere. Parski Lislam finn montre nou prevenir meyer ke gerir. Alor, si li ena enn relasion amourez, ou rapel li alor ke sa li defann dan Lislam, amwin ki sa dimoun la, li retourn, li anbras Lislam, lerla kapav ena enn relasion konzigal, maryaz. Alor donk, alhamdulillah, ou dir li sa e ou pa re-rapel li ankor. Parski nou kone kontex dan travay, petet li kapav pourswiv ou pou arselman. Ou dir li sa, ou desarz ou responsabilite devan Allah, enn pwin se tou. Kestion swivan. Ena enn seri Fatwa Series ou ti pe montre kouma Profet sallallahu alayhi wa sallam ti lev ledwa kan pe asize dan namaz, ou ledwa ti bare, pa ti trouv li. Ou ti kapav remontre nou kouma? Jazakallah khairan, de la part de nou frer Mohammad Hatia. Kan enn dimoun pe asize dan attahiyat, alor donk li fer attahiyatu lillah, ena plizier fason ki dimoun fer lev lame. Ena dimoun, li selman, depi komansman, li bouz-bouz, li tourn so ledwa. Sa pa exis ni dan Koran, ni dan hadis. Ena dimoun, li lev so ledwa, li bese. Sa pa exis dan Koran ek hadis. Kan li pe dir attahiyat, sa pena dan hadis. Sa pena dan hadis. Ena bouz so lame konpletman, sa pena dan hadis. Ena li dir, ena fer أشهد أن لا, a sak fwa ki ena non Allah, li lev so ledwa. Sa osi pena dan hadis. Sa ki ena dan hadis, de version dapre interpretasion. Swa ke fixe, attahiyat depi komansman, التحيات لله والصلوات والطيبات, ziska lafin, ziska salam, oubien ou vibre li. Vibre li ve dir selman ou bouz sa par devan la, kot ou zong. Vibrasion e bese, leve, de kiksoz diferan. Sa ki bann dimoun fer lev lame, koumsa disturb dimoun dan sa la, pa exis. Me ena selman, selman bouz li dousman. Sa se pli otantik dan, vedir, interpretasion hadis Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Eski gagn drwa fer yoga? Nou deza koz lor la plizier repriz, yoga, li defann an Islam, parski yoga, so bann form, li asosie avek bann rit, vedir indou, avek bann form de bann divinite e bann dees ki dan lindouism, zot krwar ladan e zot adore. Vedir sinbol soley, sinbol tel sinbol. Alor donk, tou bann pozision ena bann sinbol reliziez. Donk, nou pa gagn drwa, antan ki mizilman, pratik yoga. E sirtou, ena alternatif. Alhamdulillah, boukou dimoun pa fer yoga, me selman zot an bonn sante. Parski ena lezot mwayin pou nou kapav gagn lasante, ena boukou bann lexersis fizik ki nou kapav fer, bann lexersis etirman, vedir, dan plizier fason. Alor, nou pa bizin selman fer yoga pou nou viv oubien pou nou res an bonn sante. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski enn madam, misie so nies gagn drwa anbras li, dizon kouma Eid, tousa ou non? Silvouple, jazakallah de la part de nou ser Naz Naz. Savedir, si mo konpran avek ou langaz kreol ki ou finn dir, eski enn misie so nies gagn drwa anbras li? Savedir ou antan ki enn madam, aparaman ou pa pe tro kontan sa. Alor donk, normalman, pena okenn mal parski so nies se so mahram. Si le zour de Eid, oubien dan bann sertin evennman, enn nies pe anbras so tiatia, pe anbras so mamou, dan so lazou, oubien lor so fron, pena okenn mal, oubien dan so lame, pena okenn mal. Me si enn dimoun li remarke ki misie la, tiatia la, oubien mamou, so konportman li pa korek, oubien nies la, so konportman li pa korek. Parski kan ou pe trouv li, li pe tro, vedir, li pe tro agresif dan so, vedir, donn bann kalin, dan so anbrase, la nou bizin fer atansion. Parski ena boukou bann derapaz ki arive mem ant, vedir, nies e tiatia. Alor donk, si enn dimoun, li pe trouve, enn madam, li pe trouve ki sa nies la pe egzazere, li pa pe fer sa enn kiksoz normal, la ou ena tou ou drwa pou rapel ou misie alord. Ou misie ki ou bizin rapel li alord ki fer atansion, mo pe demann twa res lwin avek sa kalite nies la parski li pe egzazere. Me ou bizin pran ou responsabilite. Ou pa les ou zalouzi, vedir, vinn fer kiksoz halal vinn haram. Kiksoz ki Allah finn fer halal, pa akoz ou zalouzi ou fer li vinn haram. Me si vreman sa nies la pe egzazere, finalman, li pa pe zis donn kalin, li pe fer plis bann lezot senn obsenn, oubien bann konportman ki enn mizilman pa gagn drwa, e enn nies pa gagn drwa vizavi so tiatia, oubien so mamou, la ou gagn drwa reazir, me dan lalimit, san ki ou kas relasion ant enn nies avek enn mamou ek enn tiatia. Savedir, fer atansion ou ego e ou, vedir, ou zalouzi, ou bizin ena enn zis milie ladan. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo kestion, se par rapor a miltip umra, oubien, vedir, enn umra, vedir, dan enn sel vwayaz. Eski nou gagn drwa fer plizier umra dan enn sel vwayaz? Eski si nou dan Makka, nou fer premie umra, eski nou gagn drwa al Masjid Aisha e refer niyat an eta ihram pou fer deziem umra? Sinon, eski ou kapav elabor plis lor la, ansegn nou dan lameyer fason? E diverzans ant bann oulama. Eski si enn dimoun li anvi refer enn umra, eski li kapav? Toudabor, premie diverzans, eski dan enn sel vwayaz nou gagn drwa fer plizier umra? Ena diverzans bann oulama lor la. Sertin bann oulama dir, non, dan enn vwayaz ena enn sel umra, e ena bann oulama dir, non, dan enn vwayaz nou kapav fer plizier umra. Lopinion pli otantik, nou gagn drwa fer plizier umra. Parski argiman ki bann inn avanse pou dir dan enn vwayaz enn sel umra, se enn bann argiman ki tre feb. Deziem problem, si nou pou fer plizier umra, kot sa nou bizin al miqat? Eski nou bizin retourn lor miqat, lor enn miqat ki pli pros, oubien nou kapav al Masjid Aisha? Diverzans bann oulama. Be, sertin bann mazhab, zot dir gagn drwa al miqat, vedir al Masjid Aisha. Parski, kifer apel sa Masjid Aisha radiyallahu anha? Parski Aisha radiyallahu anha, pandan Hadj ki li ti fer avek le Profet sallallahu alayhi wa sallam, dan se moman la, li ti dan so period. Li pa'nn ti kapav fer tawaf, parski tawaf bizin ghusl, wazou. Alor donk, li ti fer tou bann lezot rit di pelerinaz, exsepte tawaf. Alor, kan li finn prop, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, "Pran to frer Abdurrahman, al kot Masjid Aisha, al kot, vedir, dan sa landrwa la, vedir sorti andeor de Makka, azordi li kone kom Masjid Aisha, lerla re-rantre pou to fer to umra, vedir pou to fer to tawaf." Ena bann oulama finn pran sa kom enn prev ki dir wi, gagn drwa. Me lopinion pli otantik, se ke pou enn dimoun fer umra, li bizin al lor miqat. Sa ki finn ariv a Aisha radiyallahu anha, sa exsepsion sa. Pou bann madam ki dan so kategori, si enn madam dan so period, li pa'nn kapav fer tawaf, wi, li sorti, li al Masjid Aisha, lerla li re-rantre. Me si enn dimoun anvi fer nouvo umra, li bizin al lor miqat. "Hunna lahunna wa liman marra alayhinna min ghayri ahlihin." Vwala parol le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Miqat, se enn pwin, vedir, enn limit pou selwi ki pe pas lor la, bann ki pe anvi fer umra. Alor donk, sa se parol le Profet sallallahu alayhi wa sallam. Sa se pou bann dimoun normal, pa dan ka Aisha. Alor donk, ninport ki dimoun ki anvi fer miltitid de umra, li retourn lor miqat ki pli pros. Swa li al Madina, swa li al Taif, lerla li retourn a Makka pou fer so umra. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.